Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Falahum ajrun ghairu mamnun." Iyana rekkuero runtu appalang pahala unlimited, pahala yang tidak terbatas, pahala de'gaga pettunna ri sesena Puang Allah Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya doakan yang jawab salam mudah-mudahan diberikan rezeki berangkat haji dan umroh. Amin. Ibu-ibu mau berangkat umroh? Mau? Sudah daftar? Ada itu kan cocok. Daftar ki jolo. Saya ulang lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita mulai dengan sama-sama bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Kuing kelinga sama nawa di mana tamak di Gadandu. Sama-sama kita hormati, kita muliakan Bapak Haji Saifullah selaku anggota DPRD Kabupaten Bone yang alhamdulillah di tengah-tengah kesibukan beliau masih menyempatkan hadir. Kita doakan mudah-mudahan Pak Haji sehat selalu, amin. Ditambah rezekinya, amin. Ditambah umurnya, amin. Ditambah amal solehnya, amin. Ditambah anaknya, tidak jolo benena. Ditambah, hah, mana ke istrinya? Itu istrinya, Pak. Becut benena. Ditambah rezekinya istrinya. Amin. Ditambah periodenya. Amin. Juga sama-sama kita hormati Bapak Kepala Kasubag TU Kementerian Agama Kabupaten Bone yang hadir di tengah-tengah kita. Jadi alena beliau ternyata lain amureku. Pole Timurung, satu kampung. Alhamdulillah juga sempat hadir di tengah-tengah kita. Dan juga Bapak Kasi PD Pontren yang alhamdulillah lebih awal tadi datang. Jadi tette 9 denre, alhamdulillah engkani beliau alena mattajeng di onrota. Mudah-mudahan apa yang beliau lakukan setiap aktivitasnya menjadi berkah. Amin. Amin. Dan juga terkhusus teristimewa Al Ustaz Kiai Muda Alis Mahendra yang jauh-jauh datang dari Sengkang tadi, pura massempajang subuh denre na joka, tentu untuk bersilaturahim kepada kita semua. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Jadi Ustaz ta sudah lena mi jokka, tapi engkana tu benena. Dia mi napaccue. Dia na pada iya paccue beneku, tapi dia bisa 3 hari. Itulah tanya. Dan juga terkhusus, teristimewa kepada Ibu Haji, Ibu Haji Jung. Mana tadi Ibu Haji? Beliau yang alhamdulillah sosok wanita hebat yang luar biasa, yang merupakan inisiator terberdirinya Pondok Tahfiz Darul Jannah. Alhamdulillah. Jadi, iyekko lingkung nulle mega to sogi na Bu Aji. Mungkin banyak yang lebih kaya dari Bu Aji, akan tetapi iyaro denre ceddinna atinna untuk mendirikan pondok tahfiz. Alhamdulillah, beliau punya keinginan untuk membangun pondok tahfiz yang berdiri siaga tanah denre nasaro. Berapa bulan berdiri ni rumah tahfiz? 4 bulan. 5 bulan. 2 bulan. Muhammad Latif itu. 2 bulan berdiri. Kurasa pasukanna Nabi Sulaiman bantu. Alhamdulillah. Itu kalau ada keinginan, insya Allah. Dan denre apa kata Mak? Wih, masya Allah, maddatu santri, wih, berbondong-bondong, semangat berita. Dan yakin dan percaya, Bapak Ibu, termasuk pembina pondok tahfiz ini, ega namo denre santrita, maddatu santrita, yakin dan percaya akan ada satu santri yang akan menarik tangan kita masuk dalam surga. Amin. Alhamdulillah. Dan juga terkhusus kepada pembina pondok tahfiz, terkhusus kepada Ibu Haji Rohani tadi yang menyampaikan sambutannya, weh, luar biasa. Beliau membina santri yang jumlahnya ratusan, tapi mampu beliau kelola dengan baik. Itu suatu luar biasa. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Falahum ajrun ghairu mamnun." Iyanariku ero tunruntu appalang, pahala unlimited, pahala yang tidak terbatas, pahala de'gaga pettunna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, dan juga kepada, terkhusus kepada orang tua santri yang sempat hadir, ya, dan juga kepada Bapak Ibu tamu undangan yang mohon maaf saya tidak sempat sebutkan satu per satu. Dari KUA tadi ada? Dari KUA ada? Iya, alhamdulillah. Dan mohon maaf saya tidak bisa sebutkan satu per satu tanpa mengurangi rasa hormat saya. Mudah-mudahan semua kita dirahmati Allah. Amin. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Alhamdulillah, Bapak Ibu, apa lagi ga? Deh, mana ke dia maki pas gitu, eh? Jadi boleh namita, cinampe ni. Karena juga masih banyak acara nanti. Jadi Bapak Ibu, alhamdulillah ini tanah, tanah wakaf. Ini bangunan, bangunan wakaf. Ya. Jadi iyaro tanah denre, siaga ega tau magguru kue, orang yang berwakaf itu akan mendapatkan pahala yang tidak terbatas. Demikian Bapak Ibu, kalau kita berwakaf, usahakan berwakaf atas nama orang tua. Tadi Bu Haji katakan, "Ini, Ustaz, memang tanah wakafnya orang tua." Jadi, ko mawakaf ki, Bapak Ibu, usahakan atas nama orang tua atau atas nama keluarga yang sudah meninggal, misalnya suami atau istri. Kenapa? Yekko mawakaf ki atas nama orang tua, dua appalanna. Tomatoatta runtu appalang, idi runtu tu appalang. Makanya Bapak Ibu, ko menre ki tana Mekah, ya, berangkat haji dan umrah misalnya, engka tu ko yolona Masjidil Haram ada hotel yang ada jamnya. Hotel apa namanya? Hotel Zam Zam. Iyatu hotel jamna bawang liwa lopona. 46 meter persegi itu bingkainya saja. Ya, keluar dari berapa puluh meter kapang, iya bawang. 46 meter iro bingkaina. 8 kilo sebelum iratti tana Makkah itani ro. Iyaro hotele, Bapak Ibu, engka taroki koro makkeda Al-Waqaf Al-Malik Abdul Aziz. Wakkafe'na Raja Abdul Aziz lil Haramain Asy-Syarifain. Untuk pembangunan dua masjid, Masjid Haram dengan Masjid Nabawi. Jadi, iyaro denre wassele'na iyatu hotele'e, iyatu napake mabbangung Masjidil Haram sibawa Masjid Nabawi. Wakaf iyatu hotele, wakaf. Wakaf. Jadi biasa engka jamaah makkutana, maka mager Ustaz. Engka ko Masjidil Haram, dega kota amal, engka dega celengang. Seandainya engka celengang ro, mamaega puro ise nasosso menero. Makkeda pemerintah Arab Saudi, aja nama bangun ko Masjidil Haram lo bangun. Aja nama bangun ko Masjid Nabawi lo bangun. Nasaba kami siap membangun dua Masjidil Haram. Yekko lo ladde ki mabbangun, lo ladde ki massumbang, engkaro tahfiz, Darul aga asenna. Darul Jannah di Walimpung, daru ki disumbang. Yekko loki massumbang, apa iyaro tanah haram, iyaro denre wassele'na, wakkafo'na iyaro masjid, apa, Hotel Zamzam, itulah yang dipakai membangun dua masjid. Akan tetapi ada yang unik Bapak Ibu, ternyata yang tertulis di situ makkeda Al-Wakaf Al-Malik Abdul Aziz. Wakkafo'na Raja Abdul Aziz. Ternyata yang berwakaf bukan Raja Abdul Aziz. Niga pale anakna. Namanya Abdullah bin Abdul Aziz. Silessureng Raja Salman. Tapi dia berwakaf atas nama orang tuanya. Kenapa? Karena ketika berwakaf atas nama orang tua, orang tua dapat, anaknya juga dapat. Jadi, tahfiz tae, alhamdulillah, butuh mopa tu sumbangan-sumbangan, ya. Butuh mopa sumbangan-sumbangan. Oleh karena itu, de' tu napada yekko masseddiki, ya. Sisalah. Makkedai gurutta Profesor Doktor Darwis Hude, makkedai pensil itu bisa membuat garis lurus, tapi tidak sama lurusnya kalau kita pakai penggaris. Pensil itu bisa membuat lingkaran, tapi de' napada allebunna kalau kita pakai jangkar. Artinya apa? Tahfiz ini bisa didirikan satu orang, bisa ajijung sekeluarga. Akan tetapi de' tu napada yekko masseddiki idi masyarakat Walimpung berbondong-bondong untuk membangun pondok tahfiz. Nah, begitupun dengan pembinanya. Makanya pesan dari guru, "Takunu kal yadain wala takunu kal ainain." Asseddiki pada dua jari, dua lima, aja masseddi pada dua mata. Bersatu seperti tangan, jangan bersatu seperti mata. Maga ero limae, maga ero jarita. Tangan itu ada tangan kanan, ada tangan kiri. Aga jamanna tangan kanangnge, jari atau ta aga najama. Yekko loi manre beppa niga jeppui? Kanan atau kiri? Kanan. Loi jeppu onde-onde niga jeppui? Kanan. Loi jeppu barongko niga jeppui? Loi manre mi pangsi niga jeppui? Loi manre basso niga jeppui? Loi mabbere aga-aga niga mabbere? Kanan. Aga tosi jamanna kiri? Tega tosi mono bertugas. Hah? Ako WC. Aga najama. Anu marota, yekko engka nu marota-rota, niga jeppui. Ini niga mabbissa. Pura niga mabbissa tau ta. Ada tangan kan, masing-masing punya job masing-masing. Engka maneng jamanna. Tapi de' nengka naprotes tangan kiri ta makkeda iko sedding atau iko na magello-gello, iko maneng ta jeppui, barongko ta jeppu, onde-onde, de' menengka mulai ka cedde, de' nengka naprotes. Magai, macca jari atau ta, narekko engka hadiana, engka jam tangan, niga majjam tangan? Kiri. Jadi ako engka majjam tangan kanan, sekke tu. Pak Dewa sih, Pak, apa dia juga? Dia masih sekke, Pak. Ini masih sekke dia. Nek buta aku itu. Aja, Pak, nak pernah ngawani waktu jam tangan Pak Dewa, nah. Usuli-suli gitu. Jadi artinya apa, Bapak Ibu? Iya denre, engka magello, alena jeppui. Iya tosi, iya ko engka noro, alena jeppui. Tapi iya, macca terima kasih. Artinya apa? Iya ko loki nasa makkeda lota. Iya ko lo makkeguna pajjello mungkin masuro, masuro. Pallisa dompetmu. Apa iya ko masuro, majjello, majjello, tapi de' nallisa dompetmu, mangata napacu tu jadi mutang. Pasattoriolo iro. Seperti tangan, seperti tangan. Tangan ini ada berapa jari-jari? Ada lima. Aga asenna ye? Indo jari. Aga ye? Pajjello. Ye? Aga? Satu jari. Satu jari. Tiga jana. Iya aga? Jari manis. Jari manis. Macanni ga? Aga basa Ogina ye? Jari manis, aga basa Ogi kue apa? Ogi maneng maga kue, Ogi maneng mua? Ogi. Macca ga basa Ogi? Aga basa Indonesiana massulape? Massulape, apa basa Indonesiana? Ayo, Ogi palsu. Ini jari, ya jari manis lah. Ini apa? Kelingking. Iye denre engka maneng tujuanna, jadi loki magello ye Darul, aga asenna ye? Darul Jannah. Ko loki magello ye Darul Jannah, loki mi tetap bangun, engka pa fungsinna pada-pada fungsinna ye lima jari-jari. Yang pertama, makkeda indo jarie, ini indo jarie, makkeda indo jarie, iya paling magello. Iya paling makessing. Magai nasaba iya ku magello songkona tie makkeda mai, gello petu songkota. Gello petu wajutta. Gello petu wajutta. Degaga tu makkeda gello petu songkota. Gello petu wajutta. Saya orang yang paling baik. Ini simbol bahwa di dalam suatu kampung engka pa toko agama, engka pa toko masyarakat. Kalau di tahfiz, engka pembina, engka tomatoa, engka kiai, engka ustaz. Ini simbol. Yang kedua, makkeda tosi ye, ini simbol pajjello. Makkeda tosi ye, iya tosi majjello, iya tosi mapparenta. Pak Luka makkeda alekka sepatuku, alekka wajuku, alekka suaraku. Iya menre. Degaga tu makkeda alekka sepatuku. Alekka suaraku. Artinya nah, sini simbol. Simbol apa? Simbol pemerintah. Jadi iye patu na cocok engka tahfiz, engka pesantren, maka iyaro kamputta lo madeceng engka pato mapparenta adil. Pemimpin yang adil, ya. Yang ketiga, Datu Jari. Makkeda Datu Jari, tettong manekki siga, niga matanre, makkeda iya matanre. Makkeda iya kongko macigau lo kadu culuna. Ini simbol keamanan. Aga tosi fungsinna keamanan, bangsana polisi. Jadi engka denre toko masyarakat, engka ustazna, engka tona pemerintahna, engka tona keamananna, polisinna. Aga tosi ye? Jari manis, niga maciccing. Jari manis itu simbol orang kaya. Tau sogi na malabo. Loi na engka. Engkai na elo. Apa engka to tau engkai, engka tapi de naelo. Engka to tau elo tapi de namaka. Iya tosi denrie engkai na elo. Engkai na melo. Tau sogi na malabo. Tannia tau sogi na masekke. Apa engka to tu tau sogi tapi masekke. Engka ga biasa dita tau sogi na masekke? Engka. Wah, tiga sih mita. Apa ada sih gak? Tiga sih korban. Tau sogi na malabo. Makanya kita bisa. Alhamdulillah bisa terbangun nasaba engka to donatur, engka tau sogi na malabo. Ada Puang Jujung sekeluarga, ada orang tua santri, ada engka to pole kumanna matu massumbang. Insyaallah, bahkan apalagi kamu tadi waktu, Mak. Amin. Aga pi kurang, Haji. Matu kita di sini. Makkeda si yang kelima, aga tosi. Ana jari. Makkeda ana jari, aga tosi, kena liwat tak beccu, mau bagi dia cuma siapa kak. Dena jawai te majamang ikku deka gaga. Itu sia tugasku pakka cuci tei. Tidak curi kebersihan. Dulu mamma ulu ikku majamang ikku. Indri napaka aku boleh Muhammad apa pacci ni ke mana kalau gitu apa pacci. Ini kebersihan. Makanya dalam satu tahfiz, dalam satu kampung, dalam satu wilayah mesti ada kebersihan. Makkedani ye, iya paling napoji Puang Allah Taala. Pa makkeda Puang Allah Taala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Sitongeng-tongenna Puang Allah Taala napoji tau tobae sibawa tau mappepaccingnge. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Bapak Ibu, iyaro engka mupa anatta, depa nattama asenna, tapi si patamai. Patamai, nasaba seddi tu pammase loppo idi tomatoae, narekko mateki, naengka anatta melo doangki dimonri. Makkedai anre gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, iyatu naseng to mate maega rupanna. Engka tau mate liwa rennu narekko esso Jumai. Aga saba'na? Nasaba mangantri mattajeng paddoangeng pole ri pakkatobbae. Aga paddoangenna pakkatobbae? Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Oh Puang, taddampengi dosana silessureng selleppu oroane makkunrai. To mateppe oroane makkunrai, al ahya'i minhum wal amwat, yang hidup maupun yang mati. Nakanna denre paddoangeng denre to mate. Makanya makkeda gurutta, engka pasti awwe, iyakko esso Jumai liwa rennu nasaba natajeng paddoangeng pakkatobbae. Tapi engka to tau mate santai-santai, nasaba tammangki esso Jumai bawang runtu paddoangeng. Bahkan tungke-tungke esso, bahkan tungke-tungke wettu, pura loro, pura sara mangaribi issa, tuli engka paddoangenna anakna. Allahumma ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bahkan tuli engka paddatunna Fatihana anakna lao ri tomatoanna. Makana puraki massempajang aja dari peri-peri itu doang itu matotta. Wakatta patattepangengi appalanna baca Fatihaku lao ri indokku. Al-Fatihah, baca ni Fatihah. Wedding mato siseng dibaca Fatihah, dibaca ngamana indokku, amboku, neneku, dua sipulung asenna, de' namarigaga. Yang penting tello doangengi iyaro to mateta. Nasaba mattajeng tu kasi paddoangeng. Engka to ko mate bunga matei santai-santai. Santai-santai nasaba tuli engka pakkiringenna Fatihana anakna lao ri ambo'na indona. Sisenna genna e 5 tau 10 tau purana mate au mammula toni mangantri. Aga saba'na iyaro denre anakna tuli tello doangengi, mate toni. Appona mani bawang makkukkue, de' nengka nelo doangenna nenena, nasaba tuli game online mani bawang. HP mani bawang naketenning, nallupai nenena. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, iyakko puraki massempajang, elo doangengi to mateta. Misalkan, engka to mate, gimana contohna mate ko? Misalnya mate Ustaz sih, aja Pak, dia tengah macam. Mate misalnya Jokowo. Jokowo, tanya Jokowi. Ketika gitu Jokowi. Jokowo mate. Itu orang kan? Wakatta patattepangengi appalanna baca Fatihaku lao ri Jokowo. Yeko tawe dia makanya tuh kuma ngaji to mate ki. Yeko tawe dia ngaji mesti ditepposanna. Ya mau kyo aku anak tak mengaji ngaji namanya tepposan tarung tuh apalan to mate to matuan. Nah itu. Pak biasa mega tu tena pura massempajang tappa luppu i. Purana massempajang luppu na mago setengah rumah sikri. Mari lo toni tu dah, luta-luta tadi mondrina. Itu lo ki magatti messu diri-diri ki. Pak iya tahu we engka pakkisengenna tapi makurangi ade'na. Nah paham maka dasar pertama bagus tapi makurang ade'na, purana massempajang luppu na. Puraki massempajang onroki massikiri, elo doang to mateta, sikkiriki, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadi sempa pole massikiri, denre baca subhanallah, pura sempajang. Mangotoki, baca subhanallah. Eko tuppu-tuppung, eko ratai, alhamdulillah, turungi subhanallah, tuppui Allahu Akbar. Eko no kujurangi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pamega to pura massempajang. Massikkiri naseng ele tapi liwa ripu'na massikkiri. Makkeda Pak Imam subhanallah. Iya tosi ele tanah subhanallah nabaca. Mage, sublah, sublah, sublah. Nampi kasi 15 nabaca Pak Imam, benar 30 ele napa tanah itu subhanallah nabaca. Apa boleh? Sublah, sublah, sublah. Kan kena sublah, sublah dibaca. Iku walau pukil subhanallah mare. Makkeda si Pak Imam, alhamdulillah, itu si alena aga nabaca. Hamlah, hamlah, hamlah. Nalengi bettuanna, alhamdulillah, lettu bettuanna hamlah. Alhamdulillah, sininna pappuji na Puang Taala. Segala puji bagi Allah. Tapi ya, makkedaki hamlah, hamlah. Hamlah itu artinya hamil. Besogina atampu. Jadi yeko makkedaki hamlah, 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 hamil, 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 matampu, matampu. Lagi sikkiri aja nak apa namanya itu matampu. Lagi sikkiri. Pada matu ya kuma baca ki Barasanji, Pak Mat. Itu sejarah Nabi kita Bapak Ibu. Itu ada banyak kitab yang mengarang, termasuk kitab yang paling bagus itu kitab Ar-Rahiqul Maktum karangan Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakpuri. Tapi iya tosi ku idi ogie, maluli baca kitab Barasanji. Wah, sejarahna Nabitta Barasanji. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبرز صلى الله عليه وسلم واضعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العليا، موميا بذلك الرفع إلى سؤدده وعلاه، ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية. Jadi, ku mabbarasanji kita ro malawang. Apa kata Pak Barasanji liwa' repu'na, iyaro pa manesseng ri engkalinga nabaca cappa'na bawang. Alia. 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 Cappa'na bawang manesseng ri engkalinga. Makkedaki, Mak, kita ne mari tabbarasanji Puang nasewai yekko wenni Dewi tai, yekko esso nasewai Dewi sengi. Padahal ya denre barasanji, rampe-rampena Nabitta. ولما تم من حمله شهران على المشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. Na iya narattena tampu'na Nabitta duang puleng menurut pattaro masahoroe, توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. Aga namate naritu ambo'na ri tellae Abdullah ri Madinatul Munawwarah. Jadi, umuru siaga Nabitta mate ambo'na? 2 bulan dalam kandungan. Umuru siaga Nabitta namate indo'na? Umur 6 tahun. Kira-kira anna tau massikola ni gadeka? Massikola ni gadeka tau? Kelas siaga? Kelas 1 SMA? TK? Ya, TK. Pene massikola Nabitta kira-kira apa ma-TK? Yatim piatu. Umur 8 tahun mate toi kasi lato'na. Jadi yale ko lato'na, lato'na mate, mennenge engka kualimpong. Anak-anak bangsana iyaro nappi tampu duang puleng mate indo'na, mate ambo'na. Nappi mate ka mate si indo'na, yale ko murena, murena mate. Yale ko tantena, tantena mate. Yale ko lato'na, lato'na mate. Kira-kira mennenge engka ri kampotta anak-anak bangsana ro aga tasengengi? Anak? Anak? Anak cilaka. Negatif betul malah kesimpulan. Berani kita makkeda Nabitta anak cilaka? Nabitta mappakku. Ternyata ada hikmahnya. Apa hikmahnya? Nabitta de'gaga dosana lao ri to duae pajajianna. Ternyata dosa yang paling besar asyirku billah, appadduang ri Puang Allah Taala. Yang kedua, uququl walidain, adorakangnge lao ri to duae pajajiatta. Makanya Bapak Ibu, inningnge engka wedding risompa ri lino sangadinna Puang Allah Taala, massompaki lao ri to duae pajajiatta. Meloki manyameng linota, ridallah fi ridal walidain. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kedua anak tae, alhamdulillah, ini anak-anak kita nanti, Bapak Ibu, kenapa di atas kepalanya itu ada mahkota? Nasaba iyatu nanapakkapalae, ada orang nanti di hari kemudian dibangkitkan, di atas kepalanya ada mahkota. Engka mahkota ri ase'na ulunna. Aga basogina mahkota? Aga basogina? Hah? Mahkota bawang, ah. Di atas kepalanya ada mahkota. Orang bertanya, "Siapa orang itu?" Niga tau iyaro engka ada mahkota di atas kepalanya? Oh, ternyata orang itu adalah orang yang semasa hidup di dunia, engka anakna penghafal Al-Quran. Ada anakna penghafal Al-Quran. Semestinya yang dipasangkan mahkota itu adalah orang tuanya. Ya, itu simbol bahwa di hari kemudian ini tomatoae engka anakta penghafal Al-Quran yang menghafal dan mengamalkan serta mengajarkan Al-Quran, maka di atas kepala orang tuanya dipasangkan mahkota sebagai tanda pappakalebbi. Ya, bahkan ada gurutta Kiai Haji Muhammad Yahya di Sengkang almarhum, baru engkalinga makkeda, 10 anggota keluarga na wedding nagatteng tama suruga. Jadi, engka indo'na, gatteng indo'na, ambo'na gatteng toni. Aganna pi, engka benena, benena to, engka anakna, anakna nagatteng. Niga pi, gurunna. Jadi, engka gurukku. Pertama itu guru, siapa guru? Saya dua gurukku pertama. Ibu Rohani sibawa iga pembinaan. Makkeda niga pi, kamu patallu, makkeda anu, ero massumbang. Oh, buah jujung, kata matu. Kata tu, kamu padua. Kamu padua. Makkeda tantena, nak, dengar angka, iya tantemu. Iya, murimu, kata toka. Maka dia orang nanya tu, iya, memang. Iko muriku, tapi wettuku massikola, mappondok di Darul Jannah. Liwat sekemu. Liwat keddimu de, mucele-cele ka, jokka seko, de, ko maleka duit. Lipungke nureta bu massikola ke matahfiz mappondo. Kunci-kunci ke sini ni kena bisa kamu pajatana dua. Kok ditoki na ketemu tu. Makanya banyak kamu pecah dini kena paling ramai kamu padua aja nih ke Pak massikolaku Alebani Pak Haji Saifullah. Amin. Apa matu ada matu masuk ke aku pura cara. Kamu pun aku kapan jadi? Kamu belum masuk, Bang? Makkedo apa kasi si matu. Dekat mana matu? Insyaallah. Amin. Maka muna cilakangeng egana anak gurutta. Maga kette limata tama suruga. Tapi insyaallah mudah-mudahan alena paman. Amin. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh sabawi, mega mau perhatian acara. Siapa namata? Anda? Ada orang tua? Mana orang tuata? Ada orang tuanya? Coba mana? Sisa mata merota? Tiga kalau teman tua. Ada orang tuanya. Ayo, bisa ke depan, Ibu. Iya. Anda bisa ke depan. Sini, sini. Iya. Insyaallah, Bu, iyana matu anatta gettengi jadi ta tama suruga. Amin. Nah, getta mana sini untuk lingkungi.